ተአምሪሁ ለአቡነ ሐራ ድንግል ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወነበረት አሐቲ ብእሲት እቤርት በገዳመ አቡነ ሐራ ድንግል ወሖረት እምገዳም ኀበ ደንገጠባ ከመ ትስአል እክለ እምሰብአ ውእቱ ብሔር ዘይከውን ለሲሳያ። ወበጽሐት ለስኢል ኀበ ቤተ ብእሲ ባዕል ዘሀሎ በውእቱ ብሔር። ወሶበ ቦአት ውስተ አንቀጽ መጽኡ ባቲ ኀምስቱ አክላብ ከመ ይንስክዋ ወይትማሰጥዋ። እሙንቱሰ አክላብ ዘዝኩ ባዕል እሙንቱ ወኢያኀልፉ መነሂ በውእቱ ፍኖት ዘዐርገሂ ወዘወረደሂ ዳእሙ ይከልኡ እስመ ኃያላን ወመዓትማን እሙንቱ። ወዐገትዋ ለይእቲ ብእሲት ከመ ይንስክዋ ወይትማሰጥዋ ወይብልዑ ሥጋሃ እስመ አልቦ ሰብእ ዘያድኅና እምኔሆሙ። ወወሰደ አሐዱ ከልብ በትረ ነሢኦ እምነ እዴሃ። ወይእቲኒ ጸርሐት እንዘ ትብል አነ ዘአባ ሐራ ድንግል ኦ አባ ሀለውከኑ ርድአኒ። ወሶበ ትቤ ከመዝ ዛቲ ብእሲት ዐገትዎ አርባዕቱ አክላብ አብያጺሁ ለአሐዱ ከልብ ዘወሰደ በትረ እምነ እዴሃ ዘተመርጐዘት ቦቱ ወኀደግዋ ኪያሃ በግብር ነሲኮሙ ሥጋሁ ወተማሲጦሙ አባላቲሁ እስመ አዘዞሙ አቡነ ሐራ ድንግል በተአምራቲሁ ወመንክራቲሁ ከመ ይክልኡ ኪያሁ እምነሲከ ይእቲ ብእሲት። ወገዛእተ እሉ አክላባት ወጽአት እምቤታ ሶበ ሰምዐት አውያቶሙ ወቃላቶሙ ለእሉ አክላባት ወአንከረት ዘንተ ነገረ መንክራት። ወተጋብኡ ኩሎሙ በውእቱ መካን እለ ሀለዉ ውስተ ቤት ወእለ ሀለዉ ውስተ ሀገር አንከሩ ወተደሙ ሶበ ርእዩ ተአምረ መንክረ ዘኮነ በላዕለ ዛቲ ብእሲት። ወሰብሕዎ ወአእኰትዎ ለእግዚአብሔር እስመ ገብረ ሎሙ ዘንተ ተአምረ በተጸውዖተ ስሙ ለአቡነ ስሙዐ ዜና ወመምህረ ትሕትና። ወለአቡነ ሐራ ድንግል አክበርዎ ወአዕበይዎ ፈድፋደ እንዘ ይብሉ አማን መነኮስ ጻድቅ ውእቱ ዘይገብር ኃይለ በላዕለ ኩሎሙ ፍጡራን። ወይእቲ ብእሲት ተመይጠት እምዝንቱ ሀገር መንገለ ገዳም ድኂና እምአንስተ እሉ ከለባት ዘዐገትዋ ወአደንገጽዋ ከዊኖሙ በአንቀጸ ቤተ እግዚኦሙ። ወገቢኣ ውስተ ገዳሙ ለአቡነ ሐራ ድንግል ዜነወት ለእለ ሀለዉ ውስተ ገዳም ዘከመ አድኀና ውእቱ እምአፈ ከለባት ዘከመ ገብረ ላቲ ግብረ ኂሩት። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።